ماء دے شکم توں ٻاہر آئے، وجود اچ آئے، عالم شہادت اچ آئے۔ فقط اتھاں کیرے مقام ختم نہیں تھیا، اس توں بعد موت کوں چکھسی، چکھݨ توں بعد عالم برزخ دے مقام تے پہنچسی۔ انسان ختم نہیں تھیندا، انسان مٹدا نہیں۔ عالم برزخ توں بعد ݙینہہ محشر دے، قیامت دا ݙینہہ جس ویلے ہوسی، نفسا نفسی دا عالم ہوسی، گناہگار ہک ہک نیکی واسطے تڑپدا ہوندا ہوسی کہ ہک نیکی مل ونڄے، بخشش دا ذریعہ بݨے۔ ہک ہک نیکی، اڄ اساں ہک نیکی کوں زائل کر ݙیندے ہیں، سٹ ݙیندے ہیں نیکی۔ اللہ اکبر۔ حضور نے ارشاد فرمائے، سلام کرنا کیا ہے؟ حضور دی سنت ہے۔ مصافحہ کرنا حضور دی سنت ہے۔ اڄ آپاں کیا آہدے ہیں؟ اے بظاہر تاں سادی جئی نیکی ہے نا، ایندا کوئی تخیل نہیں کریندا پیا، لیکن حقیقت دے اندر اے بڑی کجھ نیکی ہے۔ اللہ اکبر۔ ایویں چل کے ویندے ہیں پئے۔ اساں آہدے ہیں، میں آہداں، میں سید ہاں، میں سلام کراں؟ میں سلام کراں؟ میں پیر ہاں، میں سلام کراں؟ میں مفتی ہاں، میں سلام کراں؟ یار، توں اے تاں آہدا بیٹھیں، میں پیر ہاں، میں سلام کراں، میں عالم ہاں، میں سلام کراں، میں مفتی ہاں، میں سلام کراں۔ یار، اے تاں ݙیکھ، اے سلام کرنا سنت تیں میں دی نئیں، اے سلام کرنا سنت مصطفیٰ۔ سبحان اللہ۔ نعرۂ تکبیر، نعرۂ رسالت، نعرۂ خلافت، نعرۂ حیدری۔ فرمایا، بے غیرت دی یاری نالوں سنگ کتے دا چنگا۔ بے شرمی دے اٹھ گوشت نالوں ساگ سروں دا چنگا۔ نسبت بڑی شے، ادب بڑا شے۔ حضرت صاحب بیان کر دے، ادب بڑا شے۔ میں تے سامݨا، میں مختصر بس ڳالھ کوں ختم کریندا پیا۔ میں تے سامݨا یہ چاہنا، انسان مٹدا نہیں پیا، انسان اپݨی جگہ تبدیل کریندا پیا، منتقل تھیندا پیا۔ آپاں جو آہدے فلاݨے بزرگ، فلاݨے نوجوان انتقال پا ڳئے، انتقال دا مطلب ایہو ہے منتقل تھینا، ہک مقام توں ٻئے مقام تے۔ اللہ اکبر۔ انسان مٹدا نہیں۔ میݙا ہک سوال ہے، اگر کوئی حضور دا غلام آکھے، اوویں تاں سارے حضور دے غلام ہیں۔ میݙا ایمان ہے، یقین ہے، سرکار دا فرمان ہے، ظن المؤمنین خیرا، مومن دے بارے اچھا گمان کر۔ اگر کوئی بھولا تھی وی پاندے نا، نہیں پتہ ہوندا، علم نہیں ہوندا۔ میݙا ایک تخیل ہے، میݙا ایمان ہے، حضور دا غلام بھولا کینی تھیندا۔ اگر کوئی تہاݙے اچ پادے، جیڑھا بندہ مر ڳیو، مٹ ڳیو، میݙا سوال ہے، آپاں اوکوں غسل کیوں ݙیوں؟ واہ واہ۔ غسل کیوں؟ پاݨی ضائع ضروری کرݨے؟ ٹھیک ہے، ہاں، کیا؟ میݙا سوال ہے۔ ہاں، سمجھاؤ، سمجھاؤ۔ کفن کیوں پوے؟ واہ واہ۔ ضروری کپڑا ضائع کرݨے؟ ایسے جگہ ہیں، ایسے مقام ہیں، جتھاں کہ غریباں دیاں بیٹیاں ہک ہک کپڑے واسطے ترس رہین۔ انہاں دے سراں دے بوچھݨ کینی۔ ہاں۔ سوال ہے، کیوں کینی؟ غربت ہے، کپڑے کینی، اپݨا تن لکو یا سر لکو؟ اللہ اکبر۔ میݙا سوال ہے، ہݨ خوشبو کیوں لیندے؟ سرکار دا فرمان ہے، خوشبو لا، کیوں لیندے؟ اور سرکار دا فرمان ہے، جس ویلے مردے کوں چا کے ونڄو، ہولے ہولے چا کے ونڄو، کھٹ کوں ہلاؤ نہ۔ سبحان اللہ۔ ول جس ویلے آپاں دھوا گھندے، ول کیا کریندے ہیں؟ اوندا چہرہ کعبے دی طرف۔ میݙا سوال ہے، اگر بھولا غلام آہدے کہ بندہ مٹ ویندے، اور دھویندے کیوں ہیں؟ غسل کیوں ݙیویندے ہیں؟ کپڑے کیوں پویندے ہیں؟ اللہ اکبر۔ ریگستان دے علاقے اچ ونڄو، جھوپڑیاں لڳے، توجہ کرے بس، ڳالھ کوں مکیندا پیا، توجہ ہے، آکھو سبحان اللہ۔ جھوپڑیاں لڳے، اے ڳالھ میں تہاݙے واسطے کریندا۔ دھیاں نکلدے پن، بھیݨیں نکلدے پن، انہاں دے سراں دے بوچھݨ کینی، انہاں دے سراں دے بوچھݨ کینی۔ اللہ اکبر۔ ایں علاقے چلے ونڄو، اسلام آباد والے علاقے، راولپنڈی دے علاقے چلے ونڄو، اتھوں وی دھیاں بنگلے دے وچوں، کوٹھی دے وچوں نکلدے پن، سراں دے بوچھݨ کینی۔ میں پچھے، جیڑھے ریگستان دے علاقے دے وچ جھوپڑیاں دے وچوں عورتاں نکلدے پن، بچیاں نکلدے پن، دھیاں نکلدے پن، ماواں نکلدے پن، سراں دے بوچھݨ نہیں۔ میں پچھے، کیا ہے؟ بوچھݨ کیوں کینی؟ آواز آئی ہے، سوہݨا، بوچھݨ ݙیوݨ واسطے کپڑا کینی۔ بوچھݨ پواݨ واسطے کپڑا نہیں، کپڑا کیوں کینی؟ غربت ہے۔ قبلے کول سوال کیتے، بوچھݨ کینی؟ اللہ اکبر۔ جواب آندے، اللہ اکبر، حیا ختم تھی، غیرت ختم تھی۔ اساں سرکار دے غلام، ساݙا فریضہ ہے، اساں لوگاں کوں ݙساؤں، اپݨے دھیاں کوں ݙساؤں۔ دھی اپݨے سر کوں لکا کے رکھ، بھیݨ اپݨے سر کوں لکا کے رکھ، اماں حضور ہتھ ٻدھ کے آہداں، اپݨے سر کوں لکا کے رکھ۔ اللہ اکبر۔ قلندر لاہوری نے فرمایا، جہاں قطرے کو ترسایا گیا ہوں، پھر ڈوبا ہوا وہیں پایا گیا ہوں، سپرد خاک ہی کرنا تھا مجھے، پھر کاہے کو نہلایا گیا۔ یار، میرے کوں سپرد خاک ہی کرنا ہے نا، تو ول میرے کوں دھوایا کیوں ہے؟ میرے کوں ول سوہݨا کیوں بݨایا؟ میرا رخ کعبے شریف تے کیوں کر رکھے؟ یار، توں بݨ کیا ڳئے؟ تیرا مقام کیݙو آ ڳئے؟ پہلے توں امام دے پچھوں کھڑدا ہاویں، ہݨ تیرا اے مقام بݨ ڳئے، ہݨ امام پچھوں ہے، توں اڳوں ہے۔ اللہ اکبر۔ مدینے چوں آواز آندی پئی ہے، اے میرے غلامو، تساں تاں دفنا کے چلے ویسو، تھوڑی دیر بعد میں محمد عربی دا دیدار کراں۔ نعرۂ تکبیر، نعرۂ حیدری۔ جہاں قطرے کو ترسایا گیا ہوں، پھر ڈوبا ہوا وہیں پایا گیا ہوں، سپرد خاک ہی مجھے کرنا تھا، پھر کاہے کو نہلایا گیا ہوں۔ تاجدار گولڑہ نصیر ملت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، آپ نے فرمایا، نظر بعالم پاکیزگی پڑے ان پر، مسافرانہ اس لیے نہا کے چلے۔ نصیر، ان کے سوا کون ہے رسول ایسا، جو بخشوانے پہ آئے، بخشوا کے۔ اللہ تعالیٰ نبی پاک شہ لولاک صلی اللہ علیہ وسلم دے توسل دے نال عشق جذبات مصطفیٰ دی غلامی دے ساکوں نصیب فرماوے۔ اللہ تعالیٰ محترم ملک شفقت صاحب، ملک امام بخش صاحب دے والد کریم دے درجات بلند فرماوے۔ وما علینا الا البلاغ۔ صدقے، صدقے مرشد آ رجاگ۔